Ka sha mba man pue sha la, ka de ka ase ngu van ne, Madam Sewe, hingen. Tataa kwase u shin kpo. Makurdi West, Gboko Benue State. TJ Gboko Benue State. TJ Gboko Benue State. Aki gba Aôndo la ve tôô ben ve mba duen ve gba tindi ve tsô. Kwande u shongo na u lu je na u due, ken i ka ase shi u bee, se sughun ne kpishi, ne kese lu u timin. Kwande u a ne ya i fa sha ya. So, Gboko kpishi. Gboko se kure ne ve. Ka u lu hegen ne. Na sha me ki Kwande ve nyôr ye. Eti. Ngo waga. Kwande soso ne. Na so moto wo. Moto ya ndio moto wo si za mo moto ko na awa cha ni ya. Annabelle. How are you so good side? Yeah. That's a big event there. What are they doing there? Saturday. Very solid. Kwa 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 na pan mgele. Okay.